Hrona Viachhâh a saituhpazy Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. A daihti ta liata Abeipa ta, One Vision Gospel TV siepahliepa ta daihti pha maniah a pie heih ta, nahthlietuhpazy Beipa Zisu Krista moh ta cha naoh ei na ta, atanoh cha, nôpaw a châ haipazy nata nôpaw a vaw châ awpazy châta, nôpaw maophaohna pa a châ ta, maophaohna dei châ leipa ta nôpaw châta châna awpa, nôpaw châna awpa tlâ ta ei sila, qualification, quality, nôpaw châna awpa châta za rei khoh na ta. Chacha, he za rei awpa ta, palôhrupa liata na pamtuhpa tlâ ta ei sila, na thathona pa, pha pasana na pietuhpazy y ta. Eima râh he, keima chhihru tlai he ta za saituh hra na ta. Nehemia hawh khata, râh hro la tawhta, ama râh a sai na ta khata, palôh pasana hnei hawh khata, keima chhao ta he, Mara tawhta, eima râh zy, Mara liata eima khihsa na ta zy, eima râh la ta, hmô thei va na ta, na thei theina rakha liata ei sai na ta zy, ei za pachâ na ta heta. Khizaw la ta kha khih leina cha kona vâ châ sala. Politics râh la liata nata, development liata kha khih leina cha kona vâ châ sala. Ngiapâna liata, Abeipa bie hawhta, kha a khih leina pa heta pasana thateina pietuh hra. Reipa hro sala, keima chhao ta theina, Abeipa bie lymâ hawhta zy ta, practice pa lymâ hawhpa, ei khao na ei ta. Ei pasâ tawhta, ei patlô tawhta rei aw vâ châ sala, ei hawh tlâh mawh ta zy, ei chi pa vâta. Thokha ta la, hawti ta, hawti ta châta rei aw vâta, qualified ma vei ta, tahpa rei ka ta, na saituhzy chhao. Ano deikua la Krista ta eina awna châ pa cha ei patu thei ngâ hra na tahpa ta. A chadai ta, a chadai ngâpa ei châna kyh liana heta. Lâ cha palôh chhao, a chadai ta, a rasi ngâna khata pachuna hluhpi a pie pua tahpazy, ei za hmô na ta heta. Keima chhao, Abeipa bie hawhta sie sala, nôpaw do hmô châna liata, nô vâta. Theina khata lâ cha, Khazohpa ta eina miano châ ta kô si pi ta. Marapa châta sawta, khazia ma, sapa nata sapa liata, pachuna phapa, mapa tlâh châ vâta, ei khih ma sa vei tahpazy ta, pachâna za hnei na ta. Mara nôpaw deikua la châ vei. A padi haipa heta pahnopasia pi ta, a padi haipa nôpaw heta pahnopasia pi ta. Cha kha pasana tawh chata, a thei leipa dei, a thei leipa, cha châ leipa ta, a thei zyzy na ta, Mara nôpaw châ lei zyzy chhao, Izarei, bie hmia liata Izarei kha. Biesozy bo 22, châ 6 liata sia kawpa ta, zâ la pa cha, hawtipa cha siena awpa lâpi liana chata pachu u la. Ama machâ tita chhao siesai aw vei. Sermon va pua chipa, nama za sai pi liata rai cha khe cha he he, na tho vaw rei, he bie at least kei pa heta. He liata hawtipa cha siena awpa lâpi liata pachu u la tah ta. He liata pachu tah he, train tah ta, Mangari ta cha train tah ta. Chacha football a khai awpa heta pachu dei ta dai leipa ta, train ta train awpa pôh va. A cha a khai ta ta khai pa. A cha pi ta ground, field liata ngia awpa pei bo. Cha hawhpa ta hra he, hawtipa he. Nôpaw reina zy awpa na cha. Viasa pha leipa na paki awpa châ vei. Hlâ tu thei vei bina zy awpa na cha. Samanda awpa châ vei, na paru awpa châ vei, tah rakha ta pachupa he. Kha a khih vei. Chacha pachuna he liata, Biehrai liata pachuna maniah a tahpa kha châ vei. Eima sona china liata, Abeipa ta, awnanopa pahnokheipa ta, awnanopa machâ nata, awnanopa hyutuhpa nata, pastor zy ta maniah ama hlâna khata, kheihta bie ma eima taih. Hawtipa cha, Zisu Krista cha, ano beina ta pachhatuhpa ta, a pyu thei nawpa ta, hrozie no cha liata, palâmâsa ta, chhihtha ta pachu awpa ta bie liasa eima taih, chacha nôpaw zy to ta bie eima taihpa la cha. Awnanopa dia chô liata upa zy cha. Kha bietaina kha la he liata kho, hawtipa cha siena awpa lâpi liata pachu u la tahpa kho. Cha pachu u cha, awnano ta Abeipa hmiakô liata bie eima taihpa kho. Hrozie no cha ta pachu awpa kho. Pakah ta pachu kha châ vei, teach kho châ vei. Tahpa kha, vaw rei pasia kha. Bieso bo 14 liata kheihta ma za rei. Bieso bo 14 châ 26 nata châ 27 liata cha. Abeipa china liana chata ngâna thatlô ngaitapa y ta. A sawzy châta a hroh biena su ama hnei aw. Abeipa china cha hrona tihnawh a châ, thina kha he a heisai nawpa ta. He nôpaw maophaohna la cha he no. Abeipa china pa, Abeipa china liana chata ngâna thatlô ngaitapa na y. Sawzy châta hroh biena su ama hnei aw tah. Abeipa china cha hrona tihnawh a châ tahpa zy. He liata Ephesi bo 6 châ 4 liata kheihta ma eima za hmô he. Ephesi bo 6 châ 4 liata cha, Nama pawzy saih u, nama sawzy ru pachhô kha u, Abeipa chhoreina liata nata pachuna liana chata tlao mohôh teh u. Nâmo nôpaw sai u, nâmo pawzy sai u, no. Nama sawzy rupa chhôh khuh u, Abeipa chhoreina liata nata pachuna liana chata tlao mohôh teh u tah, he liata Abeipa ta pawzy leipa châ sala la. Atanoh ta nôpaw hluhpi he eima siepa dao va. Ano deikua la, Biehrai liata Abeipa chhoreina nata pachuna liata tah ha tlôh vâta. He liata pachuna tahpa he, hrozie nah chata pamosapa. Eima tao dâh example, the living example. No, hrozie ta palâsapa. Hawti nah heta, eima châ vei he tlao a thlie ei ta, eima hrozie maniah ama moh pa, eima tao hawh vâta eima kaw tao hra, eima zie he na tlao maniah ama moh pa. Nô nata paw, a chô la ta eima pahrâ dâh, a chô la ta pahrâ lâ vei zy, thei vei zy pahrâ lâ dâh he na, âmo châta achuna pha chai châ ta he. Atanoh, eima râh chhôhkha he ta eima pathao awpa, peimawh ngaitapa. Chata châ lei khiah cha, he liata, Abeipa chhoreina liata nata pachuna liana chata tlao mohôh teh u tah khiahla, Abeipa bie hawhta pachupa, Abeipa china cha, nôpaw a rei ngiah awpa ta pachuna dei a daih leipa ta, Abeipa bie zy ta, Abeipa bie hawhta pachu awpa, chata, cha cha daih hra leipa ta, eima pachupa a dao, kha kha a hrokhei tuhpa ei châ ma tahpa kha tlao a za peimawh hapa. Abeipa chhoreina liata nata pachuna liata, tlao mohôh teh u tah ta. Cha cha Biesozy liata, Abeipa china liana chata ngâna thatlô ngaitapa a sawzy châta hrobina su ama hnei aw tah cha. Nô nata paw, Abeipa eima chi leipa châ khiahla, nô nata paw a pih pathipa eima châ lei châ khiahla, sawzy châta. Atanoh la thlie, nôpaw he hluh tu ha. Moleina he pachu awpa châ vei. Moleina he cha pachu lei sih la eima kaw thai, moleina ta pihpa eima châ vâta, moleina thai chiehpa ta pihpa eima châ. Chavâna chata, moleina he pathla pachhuah theipa châ vei ta vao zy chhao pachu ha pi ta. Moleina ta ngiapâna he, a pathla pachhuah theipa châ leipa ta. Ahy chhao ma ta ngiapâna he chakhei thei lei pi ta. Ahy chhao ma ta vârâh lâ ticket he la chakhei thei lei paw pi ta. Ahy chhao ma ta sia chakhei thei lei paw pi ta. Eima sawzy, eima kyhpachâpa zy, eima no dâh eima khao dâh hawhta keimo he eima y awpa tlao a za peimawh, cha cha nô nata paw mao phaona, eima pahno pasia awpa, a za peimawh. Viasa phaleipa a pakua kha a tah tu vâ kha ta, moleina liata a tlâ ha châ khiahla. Reika phaleipa a chô liata ei pathling ha châ khiahla. Nôvah kyhpachâ tlôh leipa ta. Nôpi nôvah a hrâ ngâ thlâh ha tlôh ta. Sawzy kyhpachâna la tlao ama chi awpa, a khao tupa châ. Ano sese, a dao vei vâ la cha. Chavâna chata eima râh he sai teh u. Atanoh, nôpi nôvah a vaw tao pi ta, a vaw hnei pi ta. Pih pathi leipa zy ta nôpi nôvah a vaw tao pi ta. Nôvah thokha la, eima wedding album taihta, moh ngâ khoh leipa amâ y. Thokha chhao chi la, a vaw hnei ta, shooting zy pha kawpa zy ta vaw hnei ta, ama wedding album paw ha ta chai vei zy chhao amâ y no. Cha hawhpa zy cha khama thabypa, atanoh eima râh liata, kô hawti ta ta nôhmeipa. Kô hawti ta ta, ama vah nata ama thisa he pa nô ama hluh thei ta la. Zâhnia, tlia ta liana kha ta nô pakha, saw kô sâ pali tlâ a viah ta pa he. A mo padei thei khao lei ta mo zy tao thlâ khai he ta. Thao na la ta vei ta. Reception liata, report liata cha, ei taina ta ta. A vaw pamaksa ta. Keima hmiakô liata deikua cha, khazia ma ta ma vaw he patient ta. Na hmiakô liata tlao rei sala zâhnia, ei fapa ta na kuh na pathla ta, samâ pari ta na. Eima he kheihta ma, pa thei khoh ma tah ta, cha pang kaw no. Cha hawhpa sawzy cha khâpa la tlao ama chi aw. A tu dai na chô liata cha ta sawzy, ngiapâtuh pha kawpa râh nata, o nata khihtlâh ta chyhsa pha kawpa eima papua theipa pi ngia sa ma. A saw ta ei nâ khazia nâ ma kha thlô, a thlô. A tah ti ta ei taina ta sala zâ ma. Saw mohmô liata, nô a tu thlâh ha pa, paw cha ta, saw na tla khâpa pachu aw. Cha hawhpa cha a la ha ta Abeipa chi vei tahpa a hno thlâh va cha. Ano deikua cha pôhpa kaw hawhta alâ tlôh va, pri panga liata ei tlô lei va, ngâchhih kaw tlao, dao kaw tlao ta Abeipa china hmeiseih hnei tlôh leipa, pari liata hmo khochhih leipa, alâ liata hmo khochhihpa tao thei thlâh hapa. He la liata Abeipa a chipa cha, Abeipa china liana chata ngâna thatlôna ngaitapa a sawzy châta hrobina su na tah. Abeipa eima china pa, Abeipa vâta eima kyu ngâna vaw zy he. Keimo châta dei châ vei sawzy châta hrobina pha kawpa, achaina pha kawpa na a châ tahpa he. Nô nata paw ta eima patu phasi awpa, peimawh. Eima sawzy eima ri thei aw, eima sawzy he ama khao lei tlâ maw, eima sawzy he amâ y awpa tlâ maw tah, chi pi ta, pathaih leipa ta, dao leipa ta, ngâchhih leipa ta, khao lei khaona ta, eima hrona pa he ta, sawzy he tlao parao ta, khihtlâh nata râh, Abeipa châta chyhsa phapa hmô leina râh ta, eima papua. Cha chana eima râh raona thabypa, chata, cha hawhpa eima padao châ khiah cha râh phapa eima kaw hnei heih awpa a châ. Politics dei kha ma eima râh parao ta pi ta châ vei. Politics liata, politics he khatino hmâta pha leipa châ beih vei. Politics liata a ngia awpa, râh chhihtha awpa ta, chyhsa phapa, ngiapâtuhpa, nô na paw zy ta eima papua khao leipa vâ heta la politics he pha vei tlai ma ta. Politics hmâ pado leituh awpa chyhsa râh heta, sa papua hluh tu hapa vâta. Kha lei khana nata, sawtlai chaina nata, a veina nata, pua leina hmo a taotuh awpa, chhôhkha tawhta, nô na paw zy ta eima papua hluh tupa vâ heta eima râh he la do thai khao. He la ma la rei pasuana vâta, eima râh a raona vâ, he ma lai via ma. A thaby tawhta eima pado leina vâta râh raona he hmô tahpa he châ khiah la. Chavâta eima pado leina su lâ liata, a za pado pathi awpa heta. Atanoh nô na paw a châ haipa zy, thyutlia lapinô vahpa hnei awpa zy hnohta rei chi nei khoh haipa cha, Abeipa china hmeiseih hnei ei sila. A bie pathi cha ngei ta, nôpi nôvah hnei ei sila, tahpa he. Ma kha, khoh chaipa a za. Cha chanô cha kha chipa, Abeipa chipa, rei rei tupa, Abeipa chipa, chi tu hapa, Abeipa chipa, pho pi nata râh padona thaby za he ta a za la. Nô na paw a châ haipa zy pi chhao ta, Abeipa china hmeiseih pi hnei ma? Sawzy lâ do lâ phapa tlai ei sala, eima tah châ khiah la, atahmâ he, âmo a tao pathina daihti la a châ. Thokha hluhpi ta cha, office ira, nôpaw hluhpi ta cha, ngâchhih kaw ta, do kaw ta raihria nata, office liata chhao ta ngâchhih kaw daihti ta liata tao nata, raihria pha kaw nata, pri pangapa tao leipa nata, sawnaw ama khohpa ta, eima pie theipa he, eima thlalôh no. Cha châta, hro hmeiseihpa ama hneina awpa liata, sai pha thai khao lei awpa ta thlalôhna do leipa zy eima hnei. Cha cha, eima mo pasia nawpa ta ei za khoh kaw a châ. Ta vâ châta nô na paw, atanoh eima sawnaw, lâ do tlai ei sala, eima tah châ khiah la, kei awpa eima hnei hra na. Eima thai leipa sa kha châ. Pawpa pakha heta, ama lai chareina tei na châpa cha. Keimo cha eima raihriana vâ heta la ta mania a vaw charei tyhpa zy chô he. A châ ta cha. Thao pi vâ vâta, beer eima offerpa, eima piepa, bau châ tyh ta. Eima sawnaw hmiakô liata, tao lei thaipa cha tao tao leipa ta, chavâta eima sawnaw he. No, home crusade liata, paw pakha ta bie reipa cha chu. Eima sawnaw he, cha hawhpa cha a pei zy zy. Lâ do ama tlai thei nawpa ta, nâmo ta mania pachu la, keimo ta la rei ngâ châ khao pi na. Eima sawnaw ta khaopa, tao khao ma thla tlô ei ta, pha vei ma tah na ta. Nâmo chhao ta pie thlai chi ta. Eima khi, eima a chareipa zy, officer chi ta vaw chareipa zy, eima offer châ khao zy, kei cha ba ta. Cha hawhpa nôpaw, eima râh lei, moral lei zy, eima u halo ba cha mo, eima râh la kha cha, eima pahra leipa ta, kosai pha leipa nata. Cha hawh zy cha, eima thla hra na. Cha vâ châta ta na he. Eima sawnaw, lâ do tlai ei sala eima tah châ khiah la, keimo kha lei ma do tuapa, peimawh kaw. Eima tlai leina râh lâ liata chhihtha a chhuahpa cha, Mara rung pi la cha. Eima tlaina râh kha na eima sawnaw tlai kaw tlai hra awpa châ. Tlô pasa ei sila. Ngiapâna liata tlô pasa ei sila, eima sawnaw chô. Cha hawhpa la cha, a pachuna cha cha na a châ. Hro zie no cha ta, hmo to ta pachuna cha cha peimawh chai. Abeipa cha zydua châta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna cha vaw hnei tua sa. Abeipa eima Paw, eima râh a rao haipa zy, a rao via la ma awpa vaih nawpa ta, tao pathi nawpa ta pha chaipa cha, he lâta a do leinapa, thaby lâta kua no ta, thaby na su tawhta, za tao pathi awpa ta cha, chhôhkha phapa, Abeipa a chipa, nâma chipa, biesa liata mania chho hawhpa ta chhôhkha phapa, sawzy châta ngâna tlâh a châpa, a baona su, ngâna su chhôhkha padua awpa he, eima râh khih tlâh ta, nâmo chô ta na tlôpa a châ tahpa, khoh la chôta vaw rei tei pi ta, na chô eima khoh pasa tu vâta ei vaw rei chi nei he, na chi ngâ tai ta rei awpa he a byuh tupa na, rei hluh he ei sila, nahthlie hluh he ei sila, tahpa he eima khoh khei tu vâta vaw rei pi ta, keimo mo pakha nata nahthlietuh zydua hnohta Thlahpa ta bie na rei awpa ta, padona rai mia hria na mia na bao awpa ta na, cha zydua Zisu Krista moh ta alyna bie rei chôta ei cha hia. Amen.